Takam réngam lopé kumríksurung, Niranjan Kuli bí. Kapila émyémílo, mélok sinam dém appíngé kindagbong, Anjali Taidké sinam dém appíngé kindagbong. Longniko pé bík dead body dém mala sin langkumangai, kintu siro rokompé bík dead body dém patoku. Okolok patokun émyémílo, sé bík siko abu dé, sé bík siko jega sokké prai 4 kilometer atorot. Bostu dé loum kikabo tu loum kikunamé mane pusala, siro rokompé dolung giatié, orokké bík aíké magboko ollungkokki sangola, siro mane dead body dém kapasutoku. Luné. Ngokké lupénam dé sémpé, mélo konno kébo ngolu dead body mala dungakoi. Mala dungako pasot ngo kisuman réngam légang, ngo okkai sok légang, ngo yíngné sok légang, ngo asilo sikang émna ékai, asilo ríksumílo, dead body ko kabegmílo lubilangku émna ngo personal number bitungai. Émna gomsin, ngolu sestar uporot siro rokompé patakung. Énékua jegai okkala duma baje patak uma pé émna mal dupénam kamang. Aru number dé patak kubom émna ngo réngamém kumpasudung. Assa, age pusasul dunga? Age pusa lungai bélé, okkom dangné okko abung? Duimuk. Duimuk abu dok aminko kadung. Oro mane pusa lungakoi. Ég adorko lang bí pusa lunga kunéna. Édépé sé kabek ton? Ngo age kabek suto. Nolu rokompé mal? Ngo mane siro 4 baji do abung, abung kora kora sob gíla, ollung asongko pala, ollung dokki aru ajon anyiko gíjonsula gíla ngolu auma mala gíla. Mal gíla sokko gurilangko émna guri dokro mane, uya narín kolo, kélé bélé gíla létunga koi. Nok amin dém? Ngok amin Ojit Sungkurang. Énékua siné koné sok aminé Anjali Taid. Anjali Taidké no magboí? Ngo bíké magbo íyang na. O, no kosto danna, yíngné mane magap dan tokuna? Magaptungkung. Aiyé baru. কিমান দিনৰ মূৰত আপোনালোকে ডেড বডিটো উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে? এইটো ইয়াত আমাৰ পৰহি, 20 তাৰিখে ৰাতিপুৱা 9 মান বজাত ইয়াত মানে মাছ মাৰিব আহোঁতে মানুহজনী তললৈ গুচি যায়। আৰু পৰহি আছিল 20 তাৰিখ ৰাতিপুৱা 9টা 10টাৰ ভিতৰত। আৰু এতিয়া যোৱাকালি গ'ল, আজি 3 দিনৰ মূৰত। 3 দিনৰ মূৰত অভিযান চলাই। অভিযান চলাই ডেড বডিটো উদ্ধাৰ কৰা হয়। আজি পোৱা গ'ল। আৰু মই চিচিবৰগাঁও আৰক্ষী চকীৰ পৰা এইটোৱে পালোঁ আৰু ক'লোঁ। অ, ধন্যবাদ ছাৰ, আপোনালোকে যে ইমান মানে সহায় কৰিছে, তাৰ বাবে অশেষ আপোনালৈ ধন্যবাদ থাকিল। বহুত দিন কষ্ট কৰি আইনুল টাইড তেখেতে বহুত প্ৰচেষ্টাৰ ফলত 3 দিন ধৰি আজি অভিযান চলাই আছে। আজি অভিযান সফল হৈছে, তাৰ বাবে আপুনি কি ক'ব? যোৱা 20 তাৰিখ, হয়, ৰাতিপুৱা 7 বজা আছিলে, তেওঁলোকৰ যি ঘটনা ইয়াত ঘটি গৈছে, হয়, তাতে SDRF-এ বহুখিনি চেষ্টাৰ ফলত আজি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। যিহেতু তাৰ মাজত আমি সুখী, যিহেতু এজন ডেড বডি, এজন মানুহ মৃত্যু হোৱাৰ পিছত তেওঁৰ বডিটো আমি খুবেই আমাৰ গাঁৱলীয়া সমাজৰ মতে বিশেষভাৱে দৰকাৰ। বডি নাপালে তেওঁলোকৰ কেতিয়াও সন্তুষ্ট নহয়, গতিকে বডি পোৱাৰ কাৰণে আমাৰো অলপ, ইফালৰ পৰা বহুতখিনি দুখ লগা কথা যদিও অলপ বডি পোৱাৰ কাৰণে আমাৰো অলপ ইয়াতে ছাকচেছ হৈছে বুলি আমি পাইছোঁ। আৰু SDRF-ক ধন্যবাদ কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু লগতে প্ৰশাসনিক বিষয়াও আছে, তেওঁলোকৰ অশেষ প্ৰচেষ্টাৰ ফলত আজি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। গতিকেলৈ, আমাৰ ইয়াৰ স্থানীয় লোকেও অলপ বডিটো পোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে অলপ সান্ত্বনা লভিবলৈ সক্ষম হৈছে বহুখিনি দুখৰ মাজতো। অ, ধন্যবাদ। Koné dok kom to? Ngo dé siné koné dok ané to yé bai. Ngo siné koné dok nyanya. Ngo arsi ak tok guru. O. Ngo bottan ané. Bottan anéi? Bottan ané. Silo mane simarén palangkul nolu kam madang asutko asin dé mé podak kubon? Migmorém mane kabeglangkula nolu airupé mé podu bona roi. O, aiyé baru, nolu migmorém kalík pota. Apiroko réngam nopé lukan bipopé, Amguri Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mimé Kébang. Orok, Takam Mising Mimag Kébang appí dé bulu jutiya bhabe Amguri Anchalik Committee palor pora Ainul Taidké netritwot, torok Bhupen Taid aru Doleyko bulu ngasod do arado, arado ngasodko bí idumsunam sing kapato. Odok légapé Amguri Anchalik Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mimé Kébang, appíng dolung koton nopé, sémpé, supang késémpé ngasodko ayémílo nolu idumsulang gédumsulang émna noluk koropé ngo asin asémgém ségéliktung.